Iŋaranan təŋiri kali təndəna ñoŋ. Ñaŋ pređ ikan ñavatu. Da iŋir tele tanan pređ ili liuborga ke Komaraŋ, na le dele bagi tawəlani Komaraŋ كمان. Ni iŋir tele tanan ili li شاركي في القناة كتير، زي ما igəlortan tinu. Ala ŋen ara din la شاركي عشان لو فيديو دي نزلت tawəlani ŋaicinu. Na niŋir te đan ili كمان larra bə video na najele đalo mana ولا عمل شير أو مشاركة كمان. شكرا ليكم كتير, mada buntənan mi jirnio. Na mi jawlenyo i kendri ki Komaraŋ. Na lama ta tərñera na lwar dər. Na ŋen ara ili kali alal miñadərnio. Ya kul ki kendr. Na alal mar đər ŋai đia ređ na gonto. Fa iga tal miñadərnio, fa alagərir, na tal wara đir, ala bagtar ŋenano. Na eñer com ñendr, na iđan nəŋa tikir do dir tetia. Naŋ warađa أو نسجل صوت كمان. Igaru adi gidu ŋuru betin ole. Fa ŋen gape, alal miñadərnio. Alagərir. Okay. طيب. Ŋuliŋ almərəŋe naŋi. Bañage wəlanta. Yo, bëña ndugu nit ñeŋa met. Ŋuliŋ almərəŋe naŋi, albaga təramia. Walian yonda. Ŋuliŋ ni ak, ak. English di lawati G. Ŋuliŋ ni بالإنجليزي ŋwajinta G, لكن na Moraŋ alkawata tata ak. Ak koɽra, ak kəta. Ak, aga gəranate. Samiño ratu ŋuliŋ ni, زي ما gudur ŋwajinta ak koɽra, ak kəta. Ŋuliŋ ni, alanjire ŋurata. Loñage ondrata eŋwani waden dugu nitaten شوية sanaŋonete. Ña ondra taŋuri ŋordenu gi. Gi, زي ما ŋaitur gi. Gi طبعا ده مزرعة دي، ده مزرعة. Gi, يعني nasila giniu. Gi. طيب, alagərir atənaten. طيب, alagərir gətata: Koni gerṯo gi goɽra đəbarlda nano. Koni gerṯo gi goɽra đəbarlda nano. Koni gerṯo gi goɽra đəbarlda nano. Ŋamali ŋi ŋwajinta ŋamala ŋududuro. Koni gerṯo gi goɽra đəbarlda nano. Koni gavərđu gi na gatoɽato gi. Koni gavərđu gi na gatoɽato gi. Koni gavərđu gi na gatoɽato gi. زي ما kətətəni gavərđu, يعني ŋen ŋanano ate ŋañaŋo awuriro agidəna neŋe eculu alkarañe. أيوه jinta gavərđu gi. طيب, alal miñadərnio. Gətəta gal ñoro jutən gətəta: Koni gavərđu gi nə gatoɽato gi. Almiñadərnio. Ŋawa ŋadənu na Koni kawađo ŋwana igi. Ŋawa ŋadənu na Koni kawađo ŋwana igi. Igamiagəri atənaten. Igamiagəri atənaten. Kətəta: Ŋawa ŋadənu na Koni kawađo ŋwana igi. طيب, alabtəra mo شوية أو ممكن nduga ni tan شوية ŋwanaŋisi kanisi. Kətəta: Ŋawa ŋadənu na Koni kawađo ŋwana igi. Tayib, almi yatrunyo. Kateta koni na wasen ngi na lungu lalarogi nagi galongo kanyi. Koni na wasen ngi na lungu lalarogi nagi galongo kanyi. Wadin duguni tanzi. Yang data. Tayib, igal nyokwate nguli nanting tal tal. Igal tete nguli nyokwa jentita akodra akata. Akodra akata. Igi mi ket nyodata dal masra igi. Yadri tani one gi. Tayib, kateta koni gertu gi golra da barnda nano. Yani koni iring iring gum. Yani gama chigo na koni kate gertu gi golra da barnda nano. Yani gi ga da barnda nano. Da barnda nano. Tayib, kateta koni ga vardugi na ga tolatugi. Yani ga warde, yani ga nadifi yani. Ga ngechu nganya yani, ga ngechu ngana tolat na tolatigi. Tayib, kata ngawa ngadno. Ngawa data ngabal ngawa jinta ngabal ngawa to gudo. Kata ngawa ngadno na koni kawado ngwana igi. Yani bad ngawa ngadno na koni ngawado ngwana igi. Tayib. Ada dongani bardo. Almi yatrunyo. Tayib. Kateta koni na wasen ngi lalarogi. Yani koni na wasen ngi lalarogi. Yani lalago yani. Iwuri matan yawata lalago. Lalarogi nagi galongo kanyi. Yani bad ma le lagugi nagi nangalangi shadid galongo kanyi yani. Amburi nyagre jitia. Almi yatrunyo. طيب. Tayib, ala grire bardo. Tawanyaganda tenguli. Tayib. Nguli. Aku wata dha wa a gogna dha. Dha. Na murabba dhaman iwardhanu edha. Edha. Na murabba dhi dhaman iwardhanu dhad. Dhad. Murabba dhaman iwardhanu idhi. Idhi. Aro wajarutun. Murabba dhi idha nanu iwardhanu dha. Edha. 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 Dhad. Idhi. Tayib, almi yatrunyo. Taban yala ngi tsurusi. Yani, idan ni yala ngi tsurusi wanki. Tayib, ala girransi. Wanya gawdata. Wadin duguni tatin shwaya. Wanya gawdata nsi. Okay. Yani wardan tishno. Oman geto edhad idhi. Oman geto edhad idhi. Alo kutarangwa. Oman geto edhad edha. Oman geto edhad edha. Oman geto edhad edha. Alo kutarangwa. Katata odhe. Edhad. Odhe. Iuri matan yawata todha. Iuri matan yawata todha. Ngongi kuwal na odha iki, iki sura iki. Odhe. Edhad. No yawata. Kata todhe. Iuri matan yawata todha. Okay. Almi yatrunyo. Tayib. Ay kata alo kuatar nantin. Ze ma wat nyagri den rara kata ta. Oman geto edhad idhi. Oman geto edhad idhi. Oman geto edhad edha. Oman geto edad, edha. Ode edad. Ode edad. Nelu, ela ten. Ze mi lutin dita, lagenata. Dha. Edha. Dhad. Idhi. Tayyib, alma yatrniyo. Aende ke berita wana shweki, awanete. Zama ya ke wanda. Okay. Tayyib, katata. Agata oman geto edad. Yani wajutin. Agata oman geto edad. Alokutarangwa. Agata ode geto edad. E wajutin. Agata ode geto edad. Alokutarangwa. Tayyib, ano zan gosi. Alnyo wajutin tani si yara joro galchin. Tam try yara joro galchin. Agata ngina ngeto edad. Agata ngina ngeto edad. Alnyo wajutin. Yo menelo. Agata oman geto edad. Agata ode geto edad. Agata ngina ngeto edad. Wani izira girisi. Anya yondata. Alokutarangwa. Tayyib, alakira nase, nunggu si. Anya yondata. Opo gata oman gapo ode. Opo nyoko ni ano? Nasi nya yondata. Onya yondata. Okay. Ala giritin gatata. Opo gata oman gapo ode. Alokutarangwa. Opo gata ngina ngapo ede. Iuri mata ya wata teda. Eda. Ede sisne lahmi yani. Opo gata ngina ngapo ede. Alokutarangwa. Opo gata laro lapo uda. Kamyo wajutin anzi la choroa galchin gata opo gata laro lapo uda. Uda. Lo nyaga pengen uda yani dud. Taban ngina ngano ingine begiri roringi. Ngina ngantata agata oman geto edad. Yani oman geto edad. Ngena nabrano. Agata ode geto edad. Ode. Yani oda. Iuri mata yani. Agata ngina geto edad. Ngina. Iuri mata yani wata ngini. Ngini. Ngina ngeto edad. Opo gata oman gapo ode. Yani oman gapo ode. Oda yani gapo oda. Omona. Ila wat oman, ni iuri mata ya wata tomona. Opo gata ngina ngapo ede. Nana sangwa. Opo gata laro lapo uda. Ngode gere ngi vi ngene ngi gatel nyokura tana nyagiri. Ashan di kelli ta kaman alma yatar nyan. Ide gere den riti nyan wardi. Lanu kullu ma gi wardi, kullu ma age warda. Id wardi. Ne tala gere kaman. Nana ma da tar nyari alo la nyanda. Na ze ma nyagal ngeto, ngene na la ria. Au shahar si izan risi da moranga chan da moranga mi yatar nyo. Ze mal khawaja tata. Atane do ole. Ikki gana nga. Na tagal nge tawale gil gilo mun chang chang. Na jwe tawale ikir morna changa. Ego jintita. Agade wai. Agado abd. Agado slave. Ageran netu yani ger dirli. Yani ger asl. Ani de ninke ikki ger langen. Au ger eten. Fa egata adram daro le kir morna chandra. Lelum ye jirnyo, ner nge jirnyo nge jirnyo le nge te chom talote. A ngene nge pi. Are daro pada jiri di kalo menting. Ata tam te ador mura tala amter. Fa egata lengerti. Nala baktar. Ngena ningi